Mông anei kâo kơ lŏm bi băng mĭt wa ayŏng adei, klei ƀuôn lan anih tê jĕ kơ mei kiăng pơdŭng đĭ hăng klei hing brâo grăp mnĭt mông. Dê blei anei Dega News, pơthâo kơ ană ƀuôn sang ta, hăng klei ƀuh truh ƀơi lăn anei, hăng klei knŭk kna. Lu čar, lu anih, lu tơpul, lu găp, arăng ƀuah hil nač kơ bi băng kơ bruă kơ ñu ngă. Yua anăn klei hlăk pŏk anei, kâo kiăng răk thâo kơ ană ƀuôn sang ta, hăng klei bi băng hơdră, mă mơ̆ng klei pơhing Yuăn lĕ đài Á Châu Tự Do. Brei kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh klă, leh thâo pơñen kơ klei hdĭp knŭk kna. Kơ ñu čăm ƀuah, leh dŏng ñu kĕč rup arăng hăng lu bruă ƀu djŏ hŏng klei bhiăn kơ čar ƀuôn hgŭm ôh. Yua anăn klei anei kơ bi băng mĭt wa ayŏng adei ah, bi băng kơ mei ti duah, mei hmâo dei mnĭt mông hrei ôh. Kiăng thâo đĭ, leh thâo đĭ, bi băng thâo klei soh kơ bi ngăn. Yua anăn lu mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang ta mâo tơña. Ơ mĭt ơ wa, đa ơ ayŏng adei. Hiư̆m pă lĕ thâo leh Yuăn ñu tơ soh nanao. Hiư̆m pă lĕ arăng ƀu blah hă tơ ñu lĕ. Yua tơ anăn leh klei anei kơ bi băng ayŏng adei. Tơdah ƀing ih lĕ kiăng blah. Yua dah arăng yua. Sa čô ayŏng tha ñu mâo khŏm mâo pran ŭn tu. Mơ̆ng thế giới hrei lĕ tŭ mâo klei tui kơ bi băng. Thế giới anăn lăn la ta ƀar. Pô mâo tŭ ñu sa boh sang, ñu mâo amĭ, mâo ama, anei yơh. Mâo ană, mâo biă, mâo ayŏng, mâo adei. Tơdah sa čô amĭ, sa čô ama, anăn ƀu thâo khăp ôh. Kơ đa biă, gĭt ană biă soh čăm, gĭt ană biă lĕ kơ djiê. Leh anăn yơh, jing ƀu mâo klei khăp ôh. Yua anăn Việt Nam, hăng lăn čar Mi hă anei lĕ, lu čar mkăn, khă dah arăng ƀuah lu tơ mơh, samơ̆ ñu kra ƀu blư̆. Tơi ƀu tui gưt ôh, hiư̆m pă arăng mă ñu, arăng čăp ñu krư̆ ñu. Mông arăng krư̆ ñu kăn tơi leh, mông anăn arăng năp djiê yơh. Yua anăn mâo pha ria lăm ñu lĕ anei, kâo kiăng răk klei Yuăn biă, hăng klei keh găl, klei bhiăn ană mnuih, đài Á Châu Tự Do, hăng bình luận kơ klei hdĭp, kơ knŭk kna phung Yuăn. Anăn mông anei kâo kiăng thâo đĭ, hăng klei bi băng tŭm klŭm. Những ngày gần đây, cần bằng cộng đồng mạng xã hội xăm sao với cuộc sống ở chính phủ Hà Nội về luật thường định. Hàng năm, Việt Nam đã vi phạm bộ luật về nhân quyền tôn giáo trong nước và ngoài nước. Anăn klei ta soh ta mĭn lĕ sa boh lăn čar ñu soh. Sa yua kơ lĕ arăng lĕ lăm mơ̆ng lăn la hăng wăt wơr ngao. Anăn soh kơ lĕ bhiăn tôn giáo ih thâo. Či ƀai ñu soh, ñu soh ñu brei kơ ană čô ñu mơh, pia kơ čar Mi, hiư̆m plư kơ ană ƀuôn sang, kiăng mŭt tơpul ñu. Anăn ñu lĕ mơ̆ng klei bhiăn kơ ñu pô. Yuăn pia điều năm anăn. Tôn giáo ƀu mâo pô hlei, ép buộc kơ pô hlei. Hiư̆m pă lĕ ñu nao truh čar Mi, plư klei prăk đảng prŏng ngă. Anăn yơh dê. Anăn dê bi băng klei anei lĕ đài FA, FA. Chấn động quan trọng đối với chính sách, dự án và quấy nhiễu những người thờ phượng Chúa, tình hình trong nước, ngoài nước. Theo thông tin mới đây nhất, đào tạo những người mục sư tại Tây Nguyên đi theo tuyên truyền ở tại Hoa Kỳ. Phần lớn những người dân tộc thiểu số ở Tây Nguyên ở lai rai rác ở vùng Nam Mỹ, bapnye, ba anih, kơ čar Mi dih. Nhất nhờ dôk hane ba anih Greensboro, Raleigh, Charlotte. Anăn các thành viên đi thăm dò, phân biệt những người đã theo cộng sản. Yua anăn ta lĕ lu mta hane arăng ƀuh, arăng tui pơñen kơ bi băng bruă kơ ñu ngă, ñu plư hŏng klei prăk. Ră anei ta lĕ ta thâo. Mục sư Sikim, leh mâo đa số mnuih mkăn dơ̆ng, ƀing kơ tơpul ană čư̆ mâo mơh. Leh ta kiă ƀă tlôn dơ̆ng, hăng tơpul kơ kah đảng Cộng hòa ñu lợi dụng kơ ƀơ tơpul kah Cộng sản mơh. Kiăng plư tŭm đač, kơ ană ƀuôn sang ană čri pê mâo tơña đa. Yua anăn ayŏng adei. Một là một đề FA nói chung là bản, bài, nhân văn bài viết Á Châu Tự Do được thành lập, hoạt động bởi sự hỗ trợ của Viện Nghiên cứu của Mỹ. Nó được chính là chống những người dân tộc thiểu số sống tại lưu vong nước ngoài. Hoạt động của nhà chính trị và hoạt động tôn giáo trong nước ngoài nước rất nhiều điều băn khoăn về cuộc sống của người Thượng hiện nay. Hay là mục đích FA là chống lại chủ nghĩa xã hội của Trung Quốc với Việt Nam. Yua anăn tơlơi đa dah sa lăn čar Việt Nam, ñu ƀu dưi ngă sa mta lĕ ôh, tơlơi prăk kơ ñu tuh, kơ ƀing tơpul đảng kơ ñu. Anăn đảng cộng sản tơlơi čih ƀing ñu kơ đảng. Đảng cộng sản ñu mâo đảng bộ là chính kinh tế kơ ñu yơh. Lừa đảo lừa bịp. Ñu mă prăk ñu, ih thâo ñu mă prăk. Tài chính mơ̆ng Trung Quốc, leh dŏng ñu dưi blei mnuih, leh dŏng ñu dưi blei pô hlei kiăng ngă gián điệp tơ ñu, leh prai pô anăn pơkdơ̆ng, pô hlei pơkdơ̆ng ñu. Anăn tơlơi pơmĭn lĕ Trung Quốc kiăng hil kơ ñu, ñu hŏng Trung Quốc jing sa đuč. Yua anăn tơlơi hlei lĕ Trung Quốc jing hăng ñu sa đuč. Trung Quốc hăng anei lợi dụng Việt Nam, Việt Nam lợi dụng Trung Quốc. Anăn tơlơi prăk riêng lăn čar Việt Nam ñu ƀu dưi. Djru, leh dŏng ƀu dưi blei gián điệp kơ pô hlei ôh. Knŏng Trung Quốc ñu mă prăk Trung Quốc yơh, tiền tệ Trung Quốc yơh. Leh dŏng tui yua mnuih lăn čar Việt Nam mơh, ñu mplư kơ dŏng yŏng tơi, plei pla ƀuôn sang tơpul. Leh Việt Nam Trung Quốc ñu thâo, Trung Quốc kiăng tlưh trong nội bộ đảng ñu, leh dŏng kiăng mă lăn čar Hà Nội. Pih păng kơ ñu. Ñu lĕ, tui anih lăn čar Hà Nội lĕ, ñu ƀuh yua Bắc Kinh thứ hai. Yua anăn ñu mă tơlơi prăk anăn mơh, ñu mnêč mơh, ñu mă tơlơi mnêč ñu kơt ngă, ñu mă tơlơi prăk Trung Quốc anăn lĕ, ñu lôi kéo kơ ană ƀuôn sang, leh mplư kơ ană mơ̆ng kơ ñu Đêga ta tlưh dŏng tơpul, leh dŏng wê lăng dŏng tơpul, pô hlei kiăng ngă khua ñu či tlưh yơh. Yua anăn, ñu mâo dua tơlơi knhâo. Anăn ñu lĕ, theo thông tin chính xác, phóng viên Đài Á Châu Tự Do thực hiện, Reuters toàn cầu đã thừa nhận vai trò của Trung Quốc với Việt Nam. Tình hình tự do tôn giáo trong nước, ngoài nước, trong đó nhân quyền, trong đó không hoàn thiện trước pháp luật quốc tế. Yua kơ tơlơi arăng lĕ pih păng prăk kơ tơlơi keh găl tơlơi bhiăn hăng tơlơi đăo, leh mơ̆ng lăn ala, leh rơngiao kơ lăn ala, kiă ƀơ tlôn dơ̆ng, hăng tơlơi keh găl kơ ană mnuih ƀu mâo tŭm tư̆ tŭm đơr ƀơi tơlơi bhiăn, knŭk kna kơ čar tlâo. Yua anăn ta ƀuh rĭm thŭn, arăng iêu ñu, kiăng ƀuăn krơ̆ng, ƀiădah hăng tơlơi bhiăn keh găl. Anăn ñu tui mơ̆ng anei pnăp tơ ƀuh mĭt wa, mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang. Tŭ mơ̆ng hrơi lơ 25, blan 5, thŭn 2022 anei lĕ, arăng iêu ƀing tơpul Yuăn pia phái đoàn, knŭk kna cộng sản, ñu sĭt nao pă anih Washington DC. Kơ tơlơi mblang, leh dŏng hăng dah pih păng prăk ñu mâo ƀuăn krơ̆ng. Leh dŏng ñu lĕ anei, nhiều khó khăn về ngoại giao cho Mỹ, nó đang diễn ra rất phức tạp đối với chính quyền Việt Nam về cuộc sống của người dân hiện tại. Các nước láng giềng đã lo lắng những cuộc sống, những người Thượng với lại người Việt hải ngoại, Việt Nam trong nước và ngoài nước. Lu mta, lu črăn leng kơ ană ƀuh kơ tơlơi hdĭp kơ ană ƀuôn sang, plei pla kơ ñu pô. Săm ñu nao hiăm, lŏ ñu nao kơ čar arăng ñu lĕ, tui hŏng tơ ih hmư̆, tơlơi pơhiăp Phạm Minh Chính. Lăn čar Việt Nam mâo tơlơi rơngai, leh tơlơi đăo ƀu mâo soh tơlơi bhiăn, ană mnuih, leh kăn soh tơlơi đăo leh. Tơdah mơi mă krư̆ ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Ñu ta chấp nhận ñu. Ñu thâo krăn ñu krư̆ mnuih. Tơdah mơi mă krư̆, mơi ƀu djơ̆ mă krư̆ mnuih kơ soh tơlơi đăo, mơi kăn mă krư̆ mnuih soh tơlơi bhiăn leh. Ih ƀuh ñu lĕ. Ƀu mâo soh. Mơi mă krư̆ ñu lĕ, mơi ñu soh tơlơi bhiăn mơi ñu lĕ. Ih ƀuh mơ̆n. Săm yua kơ tơdah ih lĕ Việt Nam đang bắt giam cầm những người tù nhân lương tâm, nhưng trong nước Việt Nam không bao giờ có tù nhân lương tâm, ih ƀuh. Chính trị ƀu mâo, tù nhân lương tâm kăn mâo, tôn giáo kăn mâo lăng. Chúng tôi bắt nhốt những người vi phạm bộ luật, ñu iêu hiến pháp của Việt Nam thôi, hơi ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Lĕ anăn ñu lĕ kơ ta. Săm mơ̆ng anăn lu mnuih arăng pơdah đĭ kơ hdră kơ ñu ngă. Theo ngày 19 tháng 6 2022, Bộ trưởng Hoa Kỳ đã đối tác xâm lược, xâm chiếm những người bị hãm hại ở trong nước và ngoài nước, loại ra bộ luật ký thương định đối với Việt Nam. Tui ñu lĕ ñu mă hĭ hăng tơlơi phiăn Việt Nam ñu ƀu tŭ ư hăng tơlơi phiăn keh găl kơ tơlơi phiăn ană mnuih ƀơi kơnung pô mă prŏng prŏng. Yua anăn ta lăng mơ̆ng anei pnăp. Hăng tơlơi keh găl, arăng sa ƀuah, arăng či dưm kơ hdră kơ ñu, ñu ƀu dưi mŭt, Mă tơpul kơ mă prŏng. Yua anăn rơnŭk anei ƀu djơ̆ msĕ hŏng rơnŭk ñu mdrêč mdap tui hŏng đưm đă hlâo. Anăn lĕ ñu pơmĭn lĕ hăng klei kơ kna kơ đảng cộng sản ñu tui ñu mplư mă ană ƀuôn sang ta. Mă thŭn 2001 ih ƀuh. Ñu lĕ mơi ký pô dih, nao pô dih, klưh pô dih. Hlâo lĕ ñu Trần Đức Lương. Kiăng Trần Đức Lương lĕ Lê Khả Phiêu. Lê Khả Phiêu lĕ Nguyễn Tấn Dũng. Kiăng Nguyễn Tấn Dũng lĕ Nguyễn Văn Triết, ih ƀuh yơh. Kiăng Nguyễn Văn Triết hŏng anei dơ̆ng lĕ dưm dơ̆ng Tô Lâm. Kiăng Tô Lâm hŏng anei dơ̆ng, ñu dưm hŏng anei Phạm Minh Chính. Kiăng Phạm Minh Chính mơ̆ng anei pơtăp dơ̆ng, tui dŏ ƀuh. Lu mă tơpul ƀing ñu nao dơ̆ng Nguyễn Xuân Phúc. Kiăng Văn Lon, Nguyễn Phú Trọng, chủ tịch ih ƀuh. Anăn anei mơ̆ng anei pơtăp ñu či thực hiện kơ klei luật anei lĕ pih păng arăng či klưh mnơ̆ng ƀơ̆ng huă ñu, mơ̆ng anăn arăng brei ñu mŭt mơ̆ng danh sách đen. Yuăn lĕ. Klei pơhiăp Yuăn yơh danh sách CPC vĩnh viễn, ƀuh mâo hối cải dơ̆ng, ƀuh mâo rút lui yơh. Tui anei. Klei anei mơ̆ng anei pơtăp kơ knŭk kna ñu rŭng, ñu sa păn Mi. Lĕ tơdah ñu păn Mi có thể arăng tải rơi. Tơdah ñu mâo păn Mi, ñu păn Trung Quốc có thể ñu ƀu dưi pui ƀơ̆ng lăp bất cứ čar lĕ knŏng ñu hŏng Trung Quốc ih arăng ñen mnơ̆ng nŏ ñu. Anăn hlâo pih mông lĕ ayŏng adei ƀuôn sang. Pap ñe, mâo mnĭt mông kơ wê sĭt nik ka pơtŭm nŭm ôh, tơdah ƀing ih mơ̆. Ka pơtŭm nŭm ih bình luận lĕ sơbrei lu. Hăng klei kĭ thêm, hăng klei pơhing kơ mơi brâo. Dega News, ană ƀuôn sang, klei pla ta.